Prezidente Tribunál Rekursu hatete, fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e sei iha hela prosesu nia laran. Hafoin Prezidente Repúblika promulga revogasaun lei pensaun mensál vitalísia iha loron 24 fulan Outubru ne'e, benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira, hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu, liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa, atu deklara inkonstitusionál ba revogasaun lei ne'e. Maibé fulan rua ona Tribunál Rekursu seidauk pronunsia buat ruma. Nune'e estudante universitáriu Timor-Leste kontinua halo konferénsia imprensa hodi husu ba tribunál atu tetu didi'ak molok foti desizaun kona-ba pedidu fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, nune'e labele hamosu tan manifestasaun. Ho ezijénsia EUTL ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu hateten, nia la fó komentáriu barak kona-ba asuntu ne'e, tanba fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e iha hela prosesu nia laran. Ne'e tanba prosesu la'o hela, i estudante sira mós ko'alia hela be, ha'u taka ibun lai, tanba prosesu la'o hela. Tanba justru buat ida-ne'e mak atu komplika situasaun. Tan ne'e, ba ida-ne'e, ha'u sei no comment, tanba ha'u hatete be buat ida tribunál nia prosesu la'o hela, ita sei la komentáriu. Ha'u mós la obriga juís para atu servisu tanba juís ne'e independente, imparsialidade, iha kapasidade. Tan ne'e, kalau ha'u ko'alia ruma, berarti ha'u influénsia. Ne'ebé ha'u la ko'alia kona-ba, husik estudante sira ko'alia ba, sira ko'alia ba. Tanba kontrolu sosiál, ita tenke ser nakloke an ba ida-ne'e. Maibé, labele influénsia tribunál, komprende? Tan ne'ebé ko'alia polítika, ha'u sei la ko'alia. Sin, sin. Tanba ita ko'alia buat sira-ne'e, ne'e polítika. Konstitusionál, inkonstitusionál, ne'e polítika, tribunál sei la ko'alia polítika. Enkuantu Provedoria Direitus Umanus no Justisa hateten, Konstituisaun artigu 27 fó dalan ba PDHJ atu husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, bainhira kontra ema ruma nia direitus umanus. Nune'e iha loron 24 fulan Outubru, PDHJ hatama ona pedidu fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu. Fó hanoin fali katak projetu lei númeru 11 barra sesta terseira, ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia, aprova iha finál globál ho votu a favór 62 iha Parlamentu Nasionál, iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika iha loron 29 fulan Setembru tinan rihun rua ruanulu-resin-lima. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.